Le 2 février, qu'est-ce que ça vous rappelle ? Ch'est l'2 février, j'ai toudis intindu dire, ch'est l'2 février. Oh, i a longtemps, ch'étot tout eune histoire à ch't époque-là, ouais. Pour les houillères, ch'est un 2 février 1720. Ouais. Ch'est l'2 février 1720 qu'in a trouvé l'première gaillette. En effet, après beaucoup d'efforts et de déboires, on tira le 3 février 1720 le premier charbon découvert dans le nord de la France sur le territoire de Fresnes-en-Escaut. Enthousiasmés, les habitants de la ville de Condé, de Douai et Valenciennes se rendirent sur les lieux et emportèrent chacun un morceau de charbon. Alors, comme ça, vous vous intéressez au carbon, au charbon ? Oh, naturellement. Le charbon, c'est une antiquité. Ah ouais. Je suis collectionneur antiquité. Ah ouais. Yeah. En Amérique, il n'y a pas antiquité. Ah non, ah non, non. Amérique, c'est un pays moderne, ouais, pays nouveau, pays up to date. Ah, il paraît. Et France, France, c'est un pays vieux. Oh, beaucoup de souvenirs. Ouais. Et j'ai acheté souvenirs, ah, pour ma collection. Yeah. Look here. Je vais vous débarrasser, par... Oh, excuse me. Ouais. Thanks. Thanks awfully. Merci. Look here. J'ai acheté le premier machine à coudre. Première machine à coudre ? Yeah. Le premier machine à coudre. Look at this. You see? Le petit trou. Ah oui. Et le fil fait le petit trou, ouais, pour couser. Ah, oui. That's wonderful, isn't it? Ouais. Oh, look here. J'ai acheté une voiture. Yeah. Une voiture avec un roue devant. Un seul roue ? Yeah, you drive it like this. Un roue. Ah, ouais. Un roue. Oui, une brouette. Exactly, un brouette. Yeah. Oh, that's wonderful. J'ai acheté deux morceaux du vase de Soissons. Le vase de Soissons. À Soissons. Soissons, le pays des haricots, oui. Excuse my French. Soissons. Oui. J'ai acheté deux morceaux. Et, ah, je cherche les autres morceaux pour construire. Ah oui. Compris ? Oui, oui, oui. Yeah. Well, now, look here. J'ai appris par Monsieur Cafougnette. Non, Cafougnette. Oh, Cafougnette. Oui, yeah. Oui. J'ai appris par Monsieur Cafougnette, oui, que ici, il y a grande curiosité. Ah oui. Une pièce unique pour un amateur, forcément. Bonjour, monsieur. Madame. Oui, mais il vaut mieux le dire tout de suite, hein, Désiré. Quoi ? C'est pas à vinde. Please? Non, elle dit c'est pas à vendre. C'est pas à vendre. C'est pas à vendre, non. Oh, non. Non. Non, parce que pour tout le monde, c'est peut-être une pièce historique, mais pour nous, c'est une relique. Oh, vous comprenez, ah oui, ça. C'est un souvenir de famille. Ah, oui. Ah. Alors. Family's keepsake, hein ? Oui, comme vous dites. Ah, ouais, ouais. D'ailleurs, il y a déjà beaucoup d'antiquitaires qui sont venus nous faire des propositions, hein. Aïe, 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 aïe. Oh, aïe, aïe. Ah non, c'est pas à vendre, non. Non, non. Non, on aimerait mieux vendre, je sais pas, la maison, le mobilier, nos habits, tout. Mes coulons, mes coulons. Ouais, mes pigeons. Ah, ouais, pigeons, ouais. Ouais, tout, tout, mais pas ça. Ah, non, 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 on peut pas. I see. Et on peut voir le marbre ? C'est bien parce que c'est vous, ouais, vous savez. Ah ouais. C'est pour vous faire plaisir. Ouais. Pardon, c'est par ici. Pardon. Voilà. Oui, on le laisse dans l'obscurité, vous comprenez, c'est recommandé, comme dans les musées. Oh. Voilà. Oh. Oh, très beau. Ah. On dirait un morceau de charbon. Ah oui, c'est un morceau de charbon, mais attention, c'est pas un morceau de charbon ordinaire. Mais monsieur, c'est un connaisseur. Oui. Il l'a remarqué tout de suite. D'ailleurs, si c'était du charbon ordinaire, on le mettrait pas sous globe. Of course. Ça va de soi. Oh, c'est un très beau morceau de... comment vous dites ? Gaillette. Gaillette. Mais c'est pas un morceau de gaillette, c'est une gaillette tout entière. Oui, i manque pas un morceau, ah non, hein. Elle est complète. C'est très beau, hein. Ça s'appelle un monolithe. Un monolithe. Monolithe, si, si. And what is its pedigree? S'il vous plaît ? I mean to say, pourquoi ce morceau de charbon, il est tellement extraordinaire ? Ah, voilà. Ben, c'est la première gaillette qui a été extraite dans le bassin du Nord. Et non pas le 3 février, comme dit l'histoire, mais bien le 2 février 1720. D'ailleurs, vous pouvez le lire sur l'étiquette. C'est écrit : « Cette gaillette a été extraite par François de Rissel le 2 février 1720 à Fresnes-en-Escaut. » Ah. Vous croirez si vous voulez, mais quand i a monté au jour, parce qu'il étot déchindu depuis le matin, et à ce moment-là, i n'avot pas de cache ni d'accrochage, rien du tout. Eh ben, quand i a monté, sur des équelles, sur des bouts d'équelles, 35 mètres de profondeur, avec s'gaillette, le 2 février, eh ben, i a attrapé comme un transport au cerveau. Vous savez, comme un atteinte, un coup de sang. I étot comme fou. Et v'là cheul gaillette intacte ichi après 2 siècles et demi. Hein ? Mais si te nous mettos un verre, ti ? Ichi ? Mais tiens, ben, ch'est l'anniversaire. Qu'elle in profite. Ah, bah, allez. Allez, dépêche-te. Ouais, et François, i est mort quelques mois après. Ah, il a pas fait le coup. En 1720, c'était une année terrible, terrible. L'année de la suette. Suette. La suette. Vous savez pas ce que c'est, la suette ? Non. C'est en Amérique, c'est tout neuf, là. À votre santé. C'était une année terrible, une épidémie qui a fait des centaines de milliers de morts, surtout dans la région. Ah ouais. D'ailleurs, tenez, le v'là, là, François de Rissel. Et sur son lit de mort, monsieur, i criait : « Gaillette, gaillette, ma gaillette. » Et sur son lit, tout trempé de sueur, il l'a donnée à son garçon Justinien, en lui faisant jurer qu'elle ne devrait jamais quitter la famille. Elle est là. Ça n'a pas été sans russe. Elle a manqué de brûler plusieurs fois. Ah oui. En 1793, pendant le bombardement de Valenciennes par les Autrichiens, c'est Théophraste de Rissel qui avait la gaillette à ce moment-là. Bien, quand les Austerliques, ils sont arrivés pour entrer dans Valenciennes, tous les Anzinois, ils sont partis vers Valenciennes. Eh ben, Théo, qui restait juste à la Croix d'Anzin, il est parti, le dernier, le dernier d'Anzin, avec eus' gaillette et sin pinchon d'Ardenne. C'est un gaillette, wait a moment. C'est un gaillette héroïque. Yeah. C'est un héros gaillette. Voilà. Hein ? Je vous le fais pas dire. D'ailleurs, c'est écrit sur votre livre. Ah, quel dommage, vous vendez pas. Ah, non, non, non. Ce serait the greatest attraction in my collection. Ah, non, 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 non. Autant nous arracher une côte. Ah, non, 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 c'est l'honneur de notre famille. C'est nos titres de noblesse. Tenez, pour vous dire, en 1871, pendant la guerre de 70, Louis-Joseph, le petit-fils de Théo, il était dans les mobiles du Nord, sous les ordres de Faidherbe, le général Faidherbe, le Lillois. Eh ben, Louis-Joseph, il a fait toute la bataille de Bapaume, c'est là à côté, avec la gaillette dans son sac. Voilà. Et il a eu du mérite parce que, vous savez, il faisait froid, hein. C'est pas du charbon ordinaire, savez, monsieur. Aïe, aïe, aïe. Ah non. Ça, c'est bien, vous me direz qu'on sort des centaines de milliers de tonnes de charbon par jour. Ah ouais, mais qu'est-ce que c'est, qu'est-ce que c'est ? C'est du charbon tout neuf. Hein ? Ah. Tandis qu'ici, attention, 1720, c'est du Louis XV. Louis XV ? Hein ? Oh, what a wonderful style! Oh. Oh, monsieur. Monsieur, vendez-moi. Vendez-moi ! Oh, monsieur ! Mais on ne vend pas l'héritage de ses parents. Ah, non. Ah, non. Non, surtout dans cet état-là. Ah, nos ancêtres, is ont eu du mérite. Ah. Tenez, in 18, pindant la guerre de 14, mon père, i l'a sauvé d'un incendie dins Douai. Pensez, du charbon comme cha, cha d'mindot qu'à brûler. Et même mieux, j' vas vous dire mieux. I l'a intérré, Feuchten intérré, parce qu'in voulot l'réquisitionner. Et il est là, sans un éclat, sans un poc, tel que mon père i m' l'a légué. Ah, i m'a dit : Tiens, ch'est pour ti, fiu. Prinds-in bien du soin. Oh, papa. Comme du miroulet de mes yeux. Oh, monsieur, vendez-moi cette gaillette Louis XV. I will make it the pearl of my collection. Non, monsieur, non. Les Houillères ont voulu m' l'acheter pour leur musée. J'ai dit : te peux pas faire ça, Désiré. Tu sais ce que j'ai enduré pour elle. Oui, monsieur, en 40. Oui, pendant la guerre de 39. J'ai évacué avec mes deux gosses et la gaillette. Alors, pensez à ce que j'ai dû abandonner pour elle. Elle a été jusqu'à Biarritz. Et elle est revenue. La preuve, elle est là. Bien propre et tout, sans un grain de poussière. Et pourtant, ch'est salissant, savez. Oh, monsieur, madame, I pray you, sell me this treasure. Je donne beaucoup de francs pour cette gaillette. Qu'est-ce que vous appelez beaucoup des francs ? 100. 100 francs, là, vous rigolez, là. Nouveaux. 100 nouveaux, ça fait 10 000 francs. Hein ? 10 000 francs ? 200. 200 nouviaux ? Ah, ch'est pas beaucoup, je sais. Alors, 300. 300 nouveaux ? 30 000 ? 30 000 francs ? Wait a minute. Vous pas répondre. Non. Je donne 400 pour un morceau de votre morceau. Oh. Un tout petit morceau. Vous pas voir la différence. Ah, un morceau ! Casser un trésor pareil, alors pourquoi pas casser la Vénus de Milo tandis que vous y êtes ? Oh, excuse me, I'm a brute, I'm sorry. What a wonder. With that, I should have knocked down all the collectioners in America. Dis. Alors, i va nous l' laicher sur l' camp. J'ai une proposition à vous faire. Vous louez à moi le marvel. Louer. Pour un an. Et je fais copie. Copie ? Oh, non, non, vous n'y pensez pas, non, non. Copier not' gaillette, mais ch'est eune pièce unique, elle doit rester unique. Copier... Non, acoutez, acoutez, nous, in veut pas faire comme l' Louvre. In vous vend not' gaillette pour, allez, 500 francs. Nouviaux. Oui, naturellement, 500 francs. Really? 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 Et vous laissez l'étiquette avec ? Oh, bien sûr, sans ça, ça voudra rien dire. Et le globe avec ? Non, je fais strong box. Strong box, box, strong box, fort, fort, fort. Ah, coffre-fort. Ah, je demande pas mieux, je demande pas mieux. Et je paye tout de suite. Oui, mais pas de chèque. Non, je vous fais un paquet. Et attention au globe, hein. 5000 francs de commission à Cafougnette, i nous reste 45 000 francs. Ch'est eune bonne affaire. Maman ? Oui ? Acoute. Te sais, l'Américain qui a acaté not' gaillette. Oui. I l'a exposée à New York. Oui. Ouais, comme la Joconde l'année passée. Ah. Et in dit ichi qu'in moins d'tros semaines, il a fait pus d'5000 francs d'recettes. 5000 francs nouviaux ? Naturellemint. Cha fait pus d'10 millions. 10 millions ? Oh, l'voleur ! Qu'est-ce que t'as dit ? Du carbon de ch't'année. Ah, va, mon Diu. Ah, j'sais ch'qu'i m'reste à faire. Surtout que chelle-chi, elle est pus grosse.